سنگت، اور دومی دی پارٹی ما کل دعوت داست ہے۔ گڑا فرق، وجہ از گڑا ما یک جائے نبیس ہے۔ لیکن ما ایف بی ایم گشا، باقی پارٹی وسی جواب دے، ما ایف بی ایم بالکل کلیئر، ما بلوچستان اے سر از آ سر کل بلوچستان ہے۔ ما وقت ایرگے فرق نکشو کہ تام بلوچ تام علاقہ ہے، بلوچ بلوچ ہے۔ ما میں گوشت ما چڑو بلوچ گوشاں زاہدان ہے، بلوچ چابہار ہے، بلوچ بندر عباس ہے، بلوچ حب ہے، بلوچ کوئٹہ ہے، بلوچ سیبی ہے۔ میں نوشہ ایران یا پاکستان، بلوچستان ہے۔ تو اے فرق ہے مانا کشی روشا اور اے فرق نظر شوی۔ اور دومی میں سب اگر ہم پارٹی نیاد کریں تو من اب تو مئی قوم تے ہودا است تو ما ہودا دی ایف بی ایم جوڑ کرا۔ اودا دی ایف بی ایم بی اگر کسے جوائن کا اگر لوٹی، ایف بی ایم کل را پچ ہے۔ ایف بی ایم ہر انداز کسے بے، ما پارٹی اب کار نہ کریں۔ اگر تو ما اولا ہم سنگت گوشت تو پارٹی ہے، مئی پارٹی مئی ہدف نہ، ایف بی ایم مئی ہدف نہ، مئی ہدف آزاد بلوچستان ہے۔ پارٹی یک ذریعہ ہے آزاد بلوچستان۔ ما وقت یا وسی پارٹی یا پبلسائز و مزائیں چیز کرن نہ لوٹا۔ آرگنائز کرن لوٹا کہ ہم لوگ کامیابی از آزادی اب کار کسک کرا۔ اے نہ خلا کہ بھائی موسی ممبرشپ زیادہ کرنا، کسے جوائن کا، جوائن کا، مئی پالیسی، میں سنگتانی پالیسی خوش ہے، جی بسم اللہ دے۔ لیکن اش نہ کہ مئی ڈرائیو بھی خاص پالیسی ممبرشپ، مرشی مسیحاں، سویڈن اور ناروے چکر بلوچ۔ ما وقت دی سنگتاں نگوشت کہ شو برو ممبرشپ برو پول۔ بلکہ من سہی باز من دوستاں من روس ء وانتگ۔ من کس ء نگوشت ہمشن کہ اگر کس ء وقت وش ہے، ایف بی ایم سوچ وش ہے، ایف بی ایم پالیسی وش ہے، جی بسم اللہ۔ ما ایرگے آگے باز ملکانی اندر رواں۔ یورپ ء کہ ڈرائیو کرن کہ ایس آئی ایم نا کار کرن، اسی ممبرشپ زیادہ کرن۔ میں اول آئی پالیسی نہیں ہے، بسم وقت اولا انسان چینج کرنا ہوا کہ پاورفل کر کار زیادہ، آواز زیادہ۔